Matpeh gawe mon gamu, vis gawe vata on lulu mon taman gech. Naha lulu gucha rong nok nok nin ro gawe mon taman gech. Lulu nika rong nok nok nin ro gawe mon taman gech. Samong won puka turturu ehe, nika ete to totgel, pah nika rong to eh. Nik chapan luk on to totgel. Fight from good for love, fashion. Fight from love, my life. Fight from Totgel tua. Le kwete kwitigi. Le kwete kwitigi wihngi, God wo ning mahagen inag. God in ting heaven men maram. Le wihngi God in ting maram, nin lulu wo viviring ti et. God ni awe, nin haupa tu wo viviring. Totgel niro, valvala mon God. Buk nik te eta tole totgel heu, wisti ve eto sa Bible. Bible nin valvala mon God. Bible niti vato wichto on mesfun God, min tep tep mon God le maram. Naha nika rong le susu heu, niti van ma le Bible. Totgel nitel, nin tingi va mon God. God nin ting viviring pah. Le wihngi nia valvala, viviring niti et. Nin ting maleu, nin ting nau, nin ting tani gech te hau tololon. God in ting pah viviring te hau tole maram ga is. We meh le nau, we meh hat maken, we viviring pah ga is le tani. We viviring pah, nin vis wo viviring te et. God in eta viviring nin meke ga we ga we. We viviring God in meke nin eta ga we. God in eta viviring nin meke, nin eta sa ga we ga we. Totgel nives, Adam meten Eve. God in ting tatun niro, ngmerat min gamtu. Niti vis ngmerat Adam, Adam ti vis hahan mon gamtu sa Eve. God in le pah viviring te hau tole maram le liman wuru. God in ting to mas ga we on Adam niga hau lolon. Mas sa God in ting min wuru niti van kilkil to min wuru le wihngi ineng. Wuru te hau to ngwere tuan God. God ti lulu min wuru to pah niti van kilkil min wuru to. God in ting val gen gen te hau tole karen wuru agen is. To kutere wo niti vis min wuru sa wuru miti gen le. To tabalea mon God, wisti ve nito sa Setan, nin poka Eve on niga gen uwura ga ineng. Setan nin ngmergel Eve on niga gen uwura ga ineng. Pah Eve tile uchin uwura ga ineng min Adam nilih niti gen. Le wihngi wurun gen uwura ga ineng, wuru te chichi maba bu God. Le wihngi wuru te chichi maba bu God, wuru in leria wuru chen God. God in tule wuru chen le ngmas ga we niokin le wuru tololon. Le wihngi ineng, gech vata pah le maram, gechin meke pu min God. Pu sin nen vu hau tua mon gech min God. Rusruse avanun sin nin metmet, in meke gech te hau min mate woto min sengseng. Totgel tivilem, Cain meten Abel. Adam meten Eve, naton wuru ngmengmerat niru. Ahan wuru Cain meten Abel. Abel nin chachun niti tatpe kotto. La Cain niti ekpe in lulu mon kotto. Cain niti chechim sasa to on Abel, to kweng niti vuhni. God in ronga sa on pu wisti meke to. Onaha rusruse avanun sin in metmet, nin meke gichin van riel chen God. Totgel 6, en ak mon Noa. Adam miten Eve naton woro a linglinga. Toptopon woro a linglinga. Cham a linglinga en van tuwo woro Adam miten Eve. Wewe toptopon Adam miten Eve ga linglinga ga linglinga. Pu le ga linglinga. We chachun gen meke pu ge te hag avo men God. Pu en linglinga va van en cheng wihngi sa God ne amas pisag maram. Chachun tuwa wo ni te rong te koto, ni te vansu mesvun koto. Ahan chachun hel Noa. God en meke to en vis mon Noa on ya meke to kpatu ak on a vais ochen chachun le maram. Le wihngi Noa te meke en ak to neng, ni te vis men we chachun to le wihngi neng sa God ni ga pisag en maram. Le wihngi Noa te meke en ak to neng, ni te vis men we chachun to on ge ga vale mesvun ge. On God ni ga pisag en vanu men we chachun yok te rong teg aboh ni. La we chachun te rong aboh ni. We chachun ge te tu lek te to on we pu we te meke to le maram. Totgel 7, en oh garig. God en le viviring a is le tane nirniro mamun Noa. Le nin lema lavoro on ga meke en an olol. Noa en le wewe viviring a is neng to le ak. Noa men mon gamto men naton merat nitel men gamgamto mon tele ge te ro wo le ak. Chachun lavetel wo te hag to le ak neng men we viviring a is avan le tani. God ni te pu mate olol. Le kpeng lavoro God te tuleg ma en kpatu oh ni te saru wonwon maram. Nen oh avan maren 40 men kpeng 40. Tung nen saru wonwon wihwihngi pah le maram. Maram en me wutlu, Noa wo men we natnaton God en vais ge. Chachun lavetel wo en hag on gen chichem tup gen vansu mesvun God. Totgel 8, Abraham, Sarah men Isaac. Cham ga linglinga gen van tuwo, naton Noa ga linglinga ga linglinga. Abraham nin tuwa nin van ma chen ihi Sem. Chachun neng nin tatpe God nin vansu mesvun God. God en vatvat mun Abraham sa natnaton ga linglinga ga linglinga. Abraham min mon gamto Sarah naton woro ga ip. La woro te chichem tup to sa God ga le mon woro to mini. Abraham naton ehe min ochen gamgamto avage. To naton hahan Ismael. Ismael nin taman wi mimini avan Irap. Le wihngi Abraham miten Sarah en tamtamaga min magte. Le wihngi Sarah mon cham 90 God te le mon ni to mini merat. Woron ve hahan mini neng Isaac. God en vatvat on ga vawia gich pah le maram susu Isaac. God en vatvat on ga vawia gich pah le maram susu Isaac. Totgel 9, Moses men vatvat mon God. Moses meten Isaac, wewe natnaton Isaac ge ga linglinga ga linglinga, ge te ve ge to sa Israel. Moses nin to topon Isaac, nin chichem tup nin vansu mesvun God. God nin ve Moses make to tau ni te lulu muni. Nin le mon Moses lea vatrang on ga vatna we natnaton God. God nin le mon Moses lea vatrang mon on ga vato we mimini avan Israel. Moses nin heu ma chen make tau men lulu mon God le masi vat niru. God ga maris gich vatapa ga vansu mon lea vatrang. Totgel 10, lea vatrang 10. Ewe lea vatrang God en le mon Moses ga we sa ga we. Sa nik won a vansu lea vatrang mon God ne a vawea nik. We lea vatrang mon God ang meriheg. Tuwa, gech amas mogmog tatpe vansu God wo. Niro, gech mete mogmog le on ochen viviring gech te makae to. Nitel, gech mete vis le hahan God masmas wo. Nives, gech mete makae le mogmog le kpeng lavoro. Tivilem, we mimini ge ga tatpe ge ga vansu mam min vep. Lituwa, gech mete vuhvuh le chachun. Lavoro, mete hag le min gamto le ngmerat sa nik te le aga vuh mi. Lavetel, mete galgal le chachun. Laveves, mete palpal le. 10, mete maris le viviring mon chachun ava ge. Totgel 11, olol on pu. Le wihngi mon Moses sa to se won meke pu, ni ga mas le to sipsip on ni ga vuh ne a wokem olol min God. Sipsip neng ni ga met tuwo chachun sa en meke pu. Le wihngi we chachun ga meke en olol, ge te chechim luk lukleh le vatrang mon God. Le wihngi we chachun ga ete in olol, gi ga chechim gin lukleh sa rusruse avan on pu in metmet. Sipsip ne angmere in to totgel avan on to chachun ne avan matawu on a wil in pu mo we chachun le maram. Totgel 12, vatvat mon i vais. Cham ga linglinga in van tuwo, to angel in van ma on to ngmalngmal hahan Mary. Mary in vatvat on ga lew min to chachun Joseph. Angel in vis mon Mary sa God in meke ga wesi sa munik. Neka vahu to mini ngmerat, neka vis hahan sa Jesus. Mary in vis mon angel sa tokpa ka ihi ahle na te haga vuh min chachun. Angel in vis mon Mary sa vua rong mon God ne avan ma makeng, neka le to mini ngmerat. Angel in van cherehma on Joseph on kpeng le to kposi sa. Nen vis mone sa nik mete mat wus le on a hag min Mary angmere mon gamtu. On naha te hag to le tokpan ni te van ma le vua rong mon God. Ne ga vahu to mini ngmerat, neka vis hahan sa Jesus. Jesus ne angmere in vaisu. Joseph in le Mary angmere mon gamtu, la ni te ngo avuh muni. Ching nin le naton Jesus. Totgel 13, Jesus in wote. To king le wihngi ineng nen vis sa u we chachun ga van lok le wihngi gen wote ihi. Mary miten Joseph woron van lok le to town ge ti vis to sa Bethlehem. Woron van ma le wihngi neng, wihngi ga ipon, woro ga hag lolon. Woro te van le wihngi ge te tul gangan ga we puluk te. Le wihngi ineng Mary in wote mini heg Jesus. On kpeng woi neng angel in van ma on we chachun ge te ate tuwo sipsip to to sa: Roga we na te sis ma mun gamu, nin roga we mon we chachun vatapa. To vaisu ne ga wote on gamu kpirig, nen vaisu sa God in tuleg ma on a vais chachun. Pa we angel a linglinga in van ma le malig, ge te uhu eh mon God to, ge te vis to sa. Le wihngi we angel in pah lulu mon we chachun avan ete tuwo sipsip, we angel a linglinga te hag to le malig, ge te uhu eh mon God to, ge te vis to sa: Hengheng, hengheng mun God, maken sa maken. Pa hu we chachun ga van ete tuwo sipsip ge te ginteg sewel Bethlehem, ga maris ete naha Bethlehem. We chachun avan ete tuwo sipsip gen ginteg sewel Bethlehem, ga maris ete naha ihe. Le wihngi gen ete Jesus, gen van chilis le vano Bethlehem, gen vis mon we chachun on vaisu mon gech in wote. Ge vatapa gen rong we chachun avan ete tuwo sipsip ti vis to ngmere neng, gen mamake chen. Totgel 14, Jesus nen vato. Jesus nen reg Nazareth le town mon Joseph. Le wihngi mon cham 12, Joseph in le ni to Jerusalem. Jesus nen lulu min we chachun aregreg avan Israel le temple mon God. Nen rongteg ge, nen vavuh ge ochen vavavuh. Ge sa ge oken rong ni, gen mamake sisa chen mon lol maren. Le wihngi Jesus mon cham 30, ni te vato we chachun to on mes von God. Chachun ga linglinga gen chechim tup mon vatvat na, gen van suni. La ochen chachun ge te chechim tup avo. Ga maris ni a met. Totgel gapret chimwin tivilem, ge we vasas mon Jesus. Jesus ni te hag men man, to te van machen God. Nin make vasas galinglingag. Nin make we sengseng gen we lukli. We chachun sa ge te ete te avo, nin make gen ete te pah lukli. Nin vis we chachun sa gen met nok gen is lukli. Nin su tuwo lengvu. Nin van make chanau. Le wihngi we chachun nin ete we vasas mon Jesus, ge a rong vegel wuswe sa God in tuleg Jesus ma. Chachun galinglingag sisa, gen mamake chen viviring Jesus in make. Jesus mon man ihe, piri on ya piring gech. Totgel gapret chimwin litua, rongrong asa mon Jesus. Jesus in make viviring galinglingag ga we. Chachun galinglingag in van suni. Nin piring chachun galinglingag. Nin vato ge matale on a van su God. Jesus in van ma on a sive tatatpe mon God mon gech. On ga ve we chachun sa ge te haglo lokpong to ge a van luk ma on God. La we chachun are re mo we chu gen chichim masmas wo on Jesus. La mon ge chechem ga lekteg sisa miren vat. Ge te chichim tup avo sa Jesus te van machen God. La ge te chichim gen avo sa ge te ve masmas wowo to we le vatrang mon God. Ge te chichim tup avo sa mon ge marmaris ehe on Jesus Christ. Gen lu galgal mon Jesus, ge te gihni. We soldier gen vuhni, gen sa to gasasa ton kpatun we matmaterega ehe, gen vuhni, gen angu hon nawon, ge te mekasasa muni, te momogo galgal muni. La Jesus heu nin tiri naton God. Mon man ga riu ehe on a kpisa pah we chachun. La nin chichim su ne on ga hal lalngi panin ge. On heu nin vatvat mon God. Totgel gapre chimwin lavuru, gen vat ka Jesus make wolwol. We soldier gen vat ka Jesus make to wolwol rage. Nin takava van ching nin met. Le wihngi ineng mesvun ge on ga vuh we chachun ga sa le mesvu ineng. Chachun palpal niru gen vat ka wuru valri mun Jesus. La Jesus ni te meke avu to naha ga sa. Ni te meke vata avu pu. Jesus nin le pu an gech, gech ok te meke to. Gech vata pa gech te meke pu to le nawon God. On gech pa gech te meke pu to sa gech a met ihi. La Jesus nin met tuwo we pu mon gech make wolwol. La Jesus nin vali gech on ga met tuwo pu an gech. Sa gech a vis chere pu an gech muni, avavu, God on niga chichim wute mun gech. Gech mas, gech a chichim tup men lolon gech, sa Jesus neng nin vaisu, on gech a vis chere men valan gech, God niga vais gech. Totgel gapre chimwin lavetel, Jesus in turau lukli. Ge we tavale mon Jesus, ge ti chimto sa gen vuh memet nok Jesus, la ti wuswe avu. Le wihngi Jesus in ukag nan es make wolwol, gen tul epen Jesus le to kpangen vat. Ge te tul to kpatu vat tuwo matelo lavan kpangen. Le maren nitel, Jesus ni te turau lukli chen metmet. Ochen gamtu, gen van le kpangen vat mon Jesus, on a meke ochen custom on a tivig. Ochen gamtu, gen van le kpangen vat, on a meke ochen mesvui avan tivtivig. Le wihngi gen van ma le kpangen vat neng, kpangen vat neng ga wet, epen Jesus ga iv nok. Ge we angel in vis men we om gamtu, sa Jesus ga iv an heu, nin turau nok chen mate. Jesus heu nin naton God, mon man ga reu res metmet. Jesus ni ti is to kpiriu, mon man ga reu res Satan min metmet. Totgel gapre chimwin laveves, chichim tup mon Thomas. Le wihngi Jesus nin turau lukli chen metmet, nin van on mon wi sala. Nin lulu mun ge, nin gengen mun ge. La to sala mon, hahan Thomas, ni ga iv mun ge. Nin vis mun ge sa, na ti chichim tup avu, sa na won ga le avu pislimak tole mon matak. Men limak, on na le tole pangen matak mon on epen. Wik tuwa en van tuwo, Jesus en van lukli ma, le matan Thomas. Le wihngi Thomas en ete Jesus, nin sev men hu pawon le tane, ni ti vis sa, Mok lach, mok wetok. Thomas nin chichim tup vatagenek. Jesus en vis mun ni sa, nik in chichim tup on nik te etat na to nok nok heu. La na meke ga we, min ge uchin sa giok te ete avuh na. Totgel 20, mulmule acheu mon Jesus. Le wihngi Jesus en turau lukli chen mate, nin van chiri on chachun ga ling linga. Gin eta ni, gi arong vegel sa nin is lukli. Mate, le kping 40, le wihngi Jesus en turau lukli chen mate, Jesus ne mas van acheu lukli li heaven. Nin meke pah viviring sa God en tuliang ni ma on ne a meke. Jesus en vis men we mon sala sa, kamu a van a vis men we chachun pah le maram, kamu a vasu rong ge le hahan God e mam naton men vu arong. Kamu a vato ge on we viviring pah nan vato kamu me. Le wihngi neng we sala mon te ete ni to, Jesus ni te turau lukli chen ge, ni te tage wo le pulu. Le wihngi neng engsel ni ro en van ma, en vis men we sala mon Jesus sa, on to kweng Jesus ga van lukli ma ga ngwere gech en ete nin van. Jesus neng nok nok heu ni te hau to heaven. Ni te salsal met wihngi to on gech a van gech a hau hi. Nik te chim tup Jesus to on nik a van su ni, nik te sal met to on nik a van su ni on li wihngi ni a van luk ma. Totgel 21, en wolwol naha ga ip maken. O naha Jesus en met make wolwol? Jesus en uka isun on ga vale pu men rong rong asa mon gech. Jesus heu puan ga ip. Li wihngi gech a ete en cross, gech ti chichim lukli to ahle Jesus en met un gech. Li wihngi gech a ete en cross, gech ti chichim to on Jesus nin rong asa un gech. Jesus nin met make wolwol on ga le pulpul lukli gech ma le haha mon God. Jesus heu ni ga rong, puan ga iv, nen to mini sipsip ga sik mon God. God nen ukaw ma Jesus on gech. Le wihngi gech sa te chim tup Jesus, gech te van riau chen puan gech, God ne te chichim wute mon gech. Jesus nen matale on ga le lukli ma gech mon God. Ge we totgel nik a ete nok nok heu, ne a piring gech on gech a rong begel, chechem on ga van su Jesus. Totgel 22, matale niro. Jesus nen vato gech, ahle gech a hau le is ga te pah avu. Gech vata pah gech in kwete le to matale ga re ga van on pu. On gech in le in pu in kwete on taman gech Adam. La matale ga sik te le gech to on gech a van le is mon God. Men is ga te pah avu te hau to le heaven. In matale ga sik ni te le gech to on gech a van on God, men is ga we te hau moni to heaven. Jesus in vis mon gech sa, gech a van su matale ga sik neng. Nik un ete totgel heu, nik a ete in wolwol, nin mateolol a van on matale ga sik. Li wihngi gech te van susu matale ga sik mon Jesus to, gech a chichim vale on puan gech. Chachun ga ling linga, ge te maris avu ga uka puan ge. Matale te van to heaven, ni ga sik si sa mon ge. Ge we chachun, ge maris a van su mon ge chechem, ge te chem to sa naha ge te meke to, ga le ge to heaven. La nek, nik a van su naha matale? O naha nik te maris avu lulu min God ge nek? Vavu ne sa, welan, wetok, nik wo nik arong. Nak is ga vuvu min pu. Na te chim tup to sa Jesus in met make wolwol on puak. Na te vavu nik to sa nik a chichim wute mun na. We lukli na chen puak, nik a meke na nin tirig natung. Na maris ga van su nek on ga hau mun nek le heaven le wihngi na met. Varian Jesus. Totgel 23. We mimini mon God. Le totgel heg, wis tete Jesus to. Ni te vis ga we to, men we chachun, pa le valval vanu. Ge chichim tup ne to sa nen naton God. Ge te hag to le matale ga sik te van to heaven. Ge te we mimini mon God, ge cha meren to kpatu ihi chachun. Ochen mon ge him ihi, ochen mon ge him ga ip. Ochen ga werwere, ochen ga wech, ochen ge merat, ochen in gamto, ochen in mimini, la Jesus Christ nin lepulpul gech ma le ihi chachun tua. Totgel 24. Wote vale. Le wihngi Jesus te hag to le maram, to chachun ga reu, nin to chachun ga reu mon we Jew, hahan Nicodemus. On to kping nin vanma on Jesus, mon uchin vavavu ehe. Jesus in vis to naha muni. Nin mamakesisa chen. Nin vis mon Nicodemus sa, Sirin ne amares ne ahag li wihngi sa God te hag te, ni ga wote vale li. Le wihngi vep ga vahu gech, gech te wote to le ihi chachun. Le wihngi gech te rowol ma le ihin God, gech ga wote vale le vu mon God. Mo gech te wote to le togin gech. La God in vis mon gech sa gech ga wote vale muni. Le wihngi gech ga wote le vu mon God, ni ga le mon gech in to is gararak. Is sa God ga le mon gech, nin is Jesus nin hag lolon. Gech te vanma chachun gararak, we chachun mon God. Totgel 25. Vu garong nin heu ma. Mochen Jesus lak vana cheu heaven, nin vatvat on ga tuleu ma vu garong. Le kpeng 10 le wihngi Jesus in vana cheu heaven, ge we sala mon gen hag pul tua le to ume. Le wihngi ni ka eten totgel heg, ni ka eten mwe naha mwerin ep make kpaton ge. Vu garong nin hiu ma make kpaton ge, gen vuvu pah min vu garong. Mwere Jesus in vatvat nok. We chachun le valval vano ge te hag to Jerusalem le mare nineng. Le wihngi we sala, le wihngi vu garong nin hiu ma maken we sala, gen lulu le valvala mo we chachun avagvage. Le wihngi vu garong nin vanma maken we sala, nin le man mun ge on ge ga vatou le we valvala avagvage. We sala gen vis on ro ga we men gen vatou we sul. Ge we sala gen vis chere sa Jesus heg nin vaisuva. Chachun ga 3000 gen vanma on Jesus le mare nineng. Piri vu garong mon God nin vuvu pah le isun gech, nin vuvu le isun gech sa gech ok te vansu Jesus to. Vu garong nin le mon gech in man on gech a vansu mesvon Jesus, on gech a meke naha ni te mares gech a meke gech te hag to le maram. Vu garong nin le mon gech in man piri on gech a vansu naha Jesus in vis, on ga meke naha Jesus nin meke. Totgel 26. Vanvan le hengheng mon God. Sa nik won ti chichim tup avo Jesus, nik a meren to chachun ni te van to le gahil. Chachun sa ni te van to le gahil, ne ga titeg ni te sip. On naha on hengheng ga ip on ga piring ne, on ne ga etete. Le wihngi gech a chichim tup Jesus Christ, gech te pete vanvan to le hengheng mon God. Gech a rong vegel have gech te van te, gech te sebi savo le wihngi ga sa. Jesus in vis mon gech sa, na wo nan hengheng avan le maram. Sa ga mo wo na vansu na, ne ka te van le savo le gahil. Jesus in le mon gech mon vu garong on ga piring gech sa gech ok ti chichim tup ne to. Totgel 27. To chachun gararak. Le wihngi gech a vansu Master Jesus, gech a vanma chachun gararak. God ne amares gech a chichim map mon lulu. Gech ga ronga we sa gech a vansu lulu mon God. Gech a vis vare an God on nin chichim wute puan gech, ni te le mon gech is gararak. Gech ti mare savo gech a meke to naha on nia chichim su hahan taman gech. Gech mete meke le viviring asa ngweren palpal vatu men chachun rang we gamgam to ol ol le we ol ol avan le maram, ol ol le we vu gasa. Vu arong mon God nin lemon gechin man on gech a van chen we viviring asa, on gech a meka viviring awe sa Jisas ok ne amares gech a meka. Totgel 28, we chachun ge te hau to le hinghing mon taman gech. Le wihngi to chachun mitin mon gamtu ga le isnan wuru mun Jisas Kraist. Gamtu ni ga chichim map mon ngwerat. Ngwerat ni ga tatpe mon gamtu. Ni ga ngwere en lulu mon God ni ti vato gech to. Wuru ga haup ga meka viviring pulpul. On ga vato we natnatun wuru. On ga tatpe God. On ga vansu lulu mon God. Ge ga tata, ge ga meka viviring pulpul le tangmat. Ge ga meka viviring pulpul le tangmat. Totgel 29, tatpe mong tavalalea. Jisas nin vato gech. Gech ga meka ga we min we chachun. Gech ga tatpe mon gech we tavalalea. Jisas nin vis to susu min to chachun. To chachun nit van to le matale gasa. We chachun avan palpal in vuh ne matale. To chachun avan Israel nin ete susu to chachun gen pisiagni, nin ete tuoni, nin le chachun neng to make mon donki. Nin wil to chachun on ga ete tuoni. Nin wil to wihngi on chachun neng ne a haulolon ga ching ni ga rong awi. Jisas in vis mun gech. Gech le, gech a meka ngwere nin meke. Gech me chim le on naha chachun te van ma have, gech mas tatpe we chachun vatapa. Totgel 30, Jisas mon man galekteg. Ge we chachun le totgel heg, ge te reng we rage mo we chachun to men we viviring ge te ol ol me to le vu gasa. Mo ge te ol ol to men we viviring mon Setan, la noknok heg ge te vansu Jisas to. We chachun sa ge te chichim tup Jisas to, ge me te vansu le we chichim avan le maram. Gech me te matwus le we vu gasa. On Jisas mon vu galekteg ras vu mon Setan. We chachun sa ge te chichim tup Jisas to, ge uka we viviring. We viviring avan on vu gasa. Jisas wo ni ga ete tuwo gech, le wihngi gech a ete wo tuni. Totgel 31, Jisas in ve wute tangro. Le wihngi Jisas nen roga tungareg, talvun tung chachun nero vu gasa te hau to un wuru. Gautege men chen ga te hachavo on avivi lekte wuru. Jisas nin vatut wute vu gasa te hau ton wuru. Ni te le Jisas nin le chen we vu gasa chen wuru. To chachun chen wuru nin to, to chen wuru nin hau mun Jisas. Chachun heg ne amares a vansu Jisas, la Jisas in vis mun ne sa, ni kavan lok ni kavis men we tutuang, naha nan meka munik. Jisas nin ve wute tangro chen chachun ga linglinga. Setan men vu gasa, moru man ati hachavo men man mon Jisas. Gech ga chichim tup wo Jisas. Totgel 32, ngwergel. Setan ne ga mare sisa on ga gel we mimini mon God. Setan ne ga mare sisa on ga ngwergel we mimini mon God. Ni ti mare savu on gech a vansu, on gech lach Jisas Kraist. Ni ti ngwergel gech to men viviring ga linglinga, ngwere en hem, en wasasa, en un un galekteg, ngwere en pea, men kava, men wewe es sa neo kavuvu men pu. Le wihngi gech a vansu lach Jisas, Setan ne amares a ngwergel gech, viviring ngwere en hem, en wasasa, en wewe simok, en un un a ngwere en un un galekteg men kava, men es sa viviring asa te hau to lolon. Ne amares gech a hau chichim tup we viviring ameka gech a rong awe. La Setan nin to chachun galgal. Ne amare sisa on a ngwergal gich, on ga leria gich chen taman gich. Valkweng gich a babu taman gich, on gich a te sebi sabu le ngwergal. Totgel 33. Le wihngi gich a meka en pu. Jesus in vis to susu. To lum web ihi, nin van rah, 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 rah bebe. Nin meka vivi ringa ling, linga gasa. Nin ngomin uya mogam tu, nin gan pa him mon taman. Le wihngi niti van to, in mwis le wihngi, gan gan ga ip. Nin ronga sa, on niti siau to. Niti chim gin lukli, sa nin meka en pu on taman, men taman gich. Nin maru sisa on naha nin meka. Ne amare sa van lok on taman. Taman ni ga tatpeu ni sisa. Nin malaklak sisa on nin ete nato nin van lok lihma uhni. Taman in chichim wute muni naha nin meka. Sa gich won ga meka en pu, gich a vis maru men taman gich, uswe, on gich a van chen mon gich pu. Taman gich ne ga chichim wute mon gich. Ne ga chichim wute mon gich, ne a malaklak, on ga hau mon gich. Jesus in vis mon gich sa, to kwatu hoho ihi heaven. Li wihngi to si ni ga meka in pu, ni a vis maru min God ni ti van lukma uhni. Totgel 34. Seng seng. Sa gich wun ga seng, ahle gin gich a meka. Gich a tatang mo min taman gich, on a babu hni on a meka naha mun gich ga wi. Taman gich mon man ihi on ga vais gich. God nin tatpe gich, ni ti hau tuwo viviring to tira wol mali isun gich. Jesus ni ti lemon gich to in tamat, lih ni ti piring gich to li wihngi gich ga seng. Totgel 35. Met met. Li totgel hel gich a ete ahle gin uwe chachun, gich ti tibil chachun to li mes wun gi. To kweng gich pa gich a met. La naha gin gich a meka, li wihngi gich ti met to. Lulu mon God, ni ti vatna gich to. Bible in vato gich, sa gich wi anan Christ, li wihngi gich a met. Vu mon gich ni a van a cheu un Jesus, heaven. Wi sekren gich, wi ga ronga sa un gich, la gich ti lol won sisa abu. Onaha, gich vatapa gich a et et gich heaven lukli. God nin tatpe gich sisa, nen piring gich chen man avan un pu men mate. Ge wi lolokpong, mon ge wihngi ga ip, li wihngi ge ga met. Ge ga van li wihngi mon Setan, nan ebwo ti hauti. La nik ni kavan habe, li wihngi ni ka met. Totgel 36. Tuwin Jesus. Ewe ngmas ngmasi epen gich, mon ge mumugu pa ihi. Matai avan et ete, chelngai avan rong rong, valai avan lulu min gen gen, ewe ngmas ngmasi epen gich, ge ga wok pulpul. Li wihngi to ngmasi epeng ni ga sa, toging wutlu ni ga ronga sa. God in vis mon gich sa, gich wi anan Christ, gich in ochin avan un togin, ni ti va gich to san ungmatata. Jesus Christ wo nin kwete ungmatata. God in le mumugu mon gich wi wi anan Christ, on gich a meka. Ochin ge ga haro in lulu mon taman gich. Ochin ge ga eh eh. Gich vatapa gich ga le. Ochin ge ti vato to. Gich ga ete tuwo ge ochin. Min piring ge ochin chachun ababage. Sa won to chachun, ni ti meka abu naha God in lemoni on a meka, togin Jesus wutlu ni ga ronga sa. Wi chachun vatapa hneng, gich ga pulpul on mumugu mon, on ga cheche map God, on a vage gich tutuwa. Totgel 37. Roro pul on mumugu mun God. Gich vatapa ga ro pul on a mumugu mun God. Li wihngi gich a ro pul on ga rong lulu mon God, tata muni, lerekas ni min wi eh mon gich. Gich ga le mun taman gich, Jesus nin vis mun gich, Jesus nin vato gich min gana rong. Pret gich tigan to ni a ngwirin tu gin Jesus, nin le mun gich make wol wol. Wain ni a ngwirin charin Jesus, min vat vat gararak. Gich a ro pul ngwiri hel, ga ngwis, li wihngi Jesus ni a van lukma on a le gich. Totgel gapretil chingwin labetil, Jesus ga van lukma. To kweng Jesus Christ ni ga van lukma on gich chen heaven. A ngwiri nin vat vat mun gich. Ni a van lukma li wihngi gich a ti rong vegi labu. We chachun sa gen met nok ge ga turau chen mate, on ga hau muni ga ha ga laba. Gets sa gets te is male, gets le gets a van pul mun gi. Gets vata pa gets a vating mun Jesus le malig. Pa gets a hau muni heaven. Uwe chachun sa gets chichim tup abu ge ga hau le maram. On ge ga bangnis nan ge is, ge ga tu tuwo na won God, gets ga tirong vege labu, na ha wihngi Jesus ni a van lukma. Gets a hau sal salmet wo, on a hau chiri ni a van lukma. Niken salmet nok, on ga vating mun Jesus. Totgel gapretil chingmen labeves, uwurage. Le totgel heu, nikaete uwurage ga linglinga. Sa gets a van su Master Jesus, bu ga rong mun God, ni ga meke is nan gets, ni ga bubu min gan gan a ban hi. Bible nin vato gets, uwurage, sa in van chen le isun gets, ni amure in tap tap, in rong rong awe, in tangmat, in chichem su, marmares chachun, viska we chachun, tu lektel, hau su, tu lektel le isung, tu lektel le mesbong. Jesus in vato gets sa, na nan piterage, amu we tau tauri. Sa nika tu lektel muna, na le gan gan munik, nang is ni gabubu min we gan gan na le munik. Tauri sa ga ke, ni ate le isabu wihi. Tauri sa ga ke, gets a kotchen, piti piti gets a ekpali ep. Jesus ga mares gets, gets a meke wihi rage ga linglinga. On ga le hing hing mun God, on a piring chachun ga linglinga. Totgel gapreves, vis chiri valvala mun God. Jesus in vis mun we, mon sala, epen gets miti magale, ihi. Gets a van vis chiri, min we chachun uhna. Sa gets won ga chichim tupni, ni a wilchen puan gets. Gets a vana cheu, le tani ha ha ga we. Gets a te vani sabu, le ef, mun Satan. Sa ni kwona tu lektel, on a chichim tupni, ni ka van ga piring ge on roga we heu. Bu ga rong mun God ni a piring gets, ga hau min ga lulu uhni. Totgel heu, ni te hau, ni te salmeto on ga piring, ga mu. Gets ga tata, on we chachun ge ga rong in roga we mon Jesus Christ. On ga chichim tupni. Fight from good for love passing. Fight from love more life. Fight from truth more justice. You me see in the air. You me break him down immorality. You me break him down power of pride. Love and life with humility. You me value him like a human. Fight from good for love passing. Fight from love more light. Fight from truth more justice. You me see, yeah. You me break him down immorality. You me break him down power of pride. Love and life with humility. You me value him like don't you me. Rise up, boy, get up. Take him up, put fast in the man. Rise up, warrior, get up now. Stand strong, not to love or life. Rise up, boy, get up. Take him up, put fast in the man. Rise up, warrior,